यार, पहले के जो पति थे, वो कितने खुशनसीब थे यार, हैं? जब तक पति खाना नहीं खाता था, तब तक पत्नी भी रोटा नहीं धमेड़ती थी। सही पकड़े हैं। और जो पति बोलता था, वही करती थी, और ना ही कोई ब्यूटी पार्लर जाती थी। और ये 21वीं सदी की पत्नियां हैं साहब, पति खाना खाए या ना खाए, लेकिन वो जरूर खा लेगी। मेरे को तो भूख लग रही है, हैं? सही पकड़े हैं। हैं? वो जने कब आएंगे ने? इतनी देर मैं भूखी रहूंगी क्या? हैं? मेरे तो चूहे दौड़ रहे पेट में ने। हैं? मैं भूखी नहीं रह सकती। दैया रा दैया। और पहले क्या है कि पत्नियां बिन पति की आज्ञा से अपने मायके नहीं जाती थी। और आजकल की जो पत्नियां हैं, कुछ फोन आया के काया, चालो कानी आपणे मारे पियर मली ने आई जावांगा। दन के दन रांगा ने शाम को पाछी आई जावांगा। ने रुकांगा तो एक रात रुकी जावांगा। चालो कोनी भैया जी का, चालो यो। का चालो कोनी? सही पकड़े हैं। ने अगर पति ने मना कर दिया तो समझ लो भैया, आपको खाना नहीं मिलना है, खाना भी नहीं मिलना है ना, आपसे नाराज वाली बात अलग ही है, बोलेगी भी नहीं। और आपने ऐसा बोला कि चल सुबह चलेंगे, तो फिर देखो पराठे बनेंगे। सही पकड़े हैं। हाँ, अरे ऐसे ऐसे गरम गरम पराठे बनेंगे ना। लड़ाई अगर हो गई ना पति पत्नी की, तो ये पत्नियां सुनती नहीं है। हाँ, थोड़ी सी लड़ाई करके बस। क्यों तो तम, तुम्हारी मम्मी ने? हाँ, जाई री मूं तो मारे पियर। हाँ, करता रीजो थम। मम्मी भी माते आवे, थम भी माते आओ, खाई लो मने। हाँ, थोड़ा बहुत भी ध्यान नी राखे ने।